Ripengrang, da·alba na·simang SR-na video-ko niangbo. Anga na·simangna gutirangko on·angtaina. Da·ode SR-o 05-ko kal·a mo. Na·simangna mijalba namen success ong·a. Dakemna da·alna anga na·simangna house-ko ra·baha. House-ara 2 house aro 7 house. Ending-ara 0 ending aro 5 ending. Ending-ode apsan mijalba na·simangna 5 aro 0-kon on·a. Dakemna 05, 50-an kal·aba mo. Da·ode ending-de apsan ne. Dakemna repeat kal·pilataibo 05, 50 ne. Dakemna 72, 27, 20, 02, 25, 52, 70, 07, 75, 57. Iarangko na·simang SR-na tariemingna kal·bo. House aro ending-koba na·simang ra·e nina gita man·gen. Dakemna da·ode anga na·simangna direct gutiko minggittam on·atna. Direct number-na 11, 20 aro 25. Iarangko na·simang SR-na direct number-ko ra·na gita man·gen, minggittam guti. Iarangoniko ulta bulta dake kal·bo ne. Dakemna na·simangna da·o second round-o kal·na gitade iasan ong·aigen, unigimin na·simang iarangko da·o second-o ra·e nina gita man·gen ne.